Sabalay sama. Ang amoy na mabaho. Lumapit ka't kumapit sa aking mga kamay. Ibigay mo ang kapangyarihan para kay Bonang Bonang. Ayan. Halina at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Una yung babbaro. Tatta la nakakita ti guwapo, ah. Taga-dino kayo? Taga-sentro kami, Tang. Best friend, kasla kayo ingas man, eh. Ang dasa atin, eh. Kasano nakaing-ingas sa atak, eh. Ardi ta ti sunag kay kayo, tanga ka talaga. Babae, babbaro. Ana kasapulanyo kaniak? Ipailotko kuma 'ti sakak, Tang. Imbaga gamin ni Andres ke nalaingka kano nga mangilot. Wen, Tang, imbaga ni Andres. Baga na kita, pilok no imayo ko, lumaingan. Ah, ni Andres? Am-ammoyo gayam suna? Wen, usto ay imbagana. Siak ti mangilot kaniana. Nagpartak nga lumaing. Saka ti pinagilotko, awan bayadna, babbaro. Libre. Best friend, paisimbagan ni Andres. Oo nga, best friend. Libre talaga ti agagas kaniana. Kitam, best friend, ni di langlangana. Naka-crop top pay tapos saka-saka, kasla agmamanok. Di mamati nga agagas atoy, kitam itsurana 'nay. Karo 'ti barbasna 'nay. Mati ka kista. Sa pa makapapukis mo? Mura. Wala, agarasaas kay, babbaro. Mangmangngegko amin ibagbagayo. No awan ti balayo kaniak, mabalin kayo agawid ay. Ano nga tao no testingmo, Jog? O mapukom kaniam. Sabagay, best friend. Sige, testing ko. Di ba mo? Tang! Paagasnakon, Tang. Siguradoka, barok? Nakapanunotkan? Wen, Tang, desididoakon tano lumaing di sakakon. Tang, di na ko ti pagpistontayo ti nay ti pagpalutam, ti latan. Madika madanagan, barok. Am-amin nga makitkitam ditoy, pwestok dayta, amin pagilutak. Kaso ti problema tatta, barok, naibusanak lana. Tang, pay ano naman ti lana? Ay, lana, barok. Adi ti pangdapolko idi pilay, so napartak nga lumaing. Uray man awan ti lanak, adda pay solusyonna ta. Sumurotkayo kaniak. Partakanyo. Di na, Tang? Mabalin madika damag nga damag. Sige. Madi mo sikatoy da pilayna. Ditoy, barok, sumarunokayo kaniak. Apay niya bukan tayo ti, Tang? Atoy ti gamitek nga lana. Ajay, Tang, atay, atay? Nabisa ati, babbarok. Agburburek ni. Madikayo madanagan ta kinararagak atan, barok, so agburburek. Atoy ti nabisa nga pampaikkat ti pilay, arthritis, rayuma, uray et cetera ta masakit. Ah, ano pero urayenyo. Agtugawkayo 'toy, sumangokayo. Sigurado ati, Tang, ah? Madiyo kongkontraen gamin, no kinontrayo atoy kapangyariak, madi lumaing agita an-anayenyo. Sige, tiwalanak kaniam, Tang. Agtugawkayo, in-inayat ka ta. Mamatika gamin tapno lumaingka. Sige, agtugawkayo. Kadwanak, best friend, agtugaw. Okay. Daduan ka lang mo. Agtugawkayo na siya. Ito, mabuhay, magusto pinagmimita. Madikayo dagarita, kayatko tahimik lang atoy pinagagasko ta awan ti makangngeg, awan ti sumrek nga sabali nga aura. Nagkaawatantayo? Wen, Tang. Okay. Ah. Ba't yung babadtakan may katatawrana? Ata ti kapangyarihan, hollow blocks. Kumitakayo ti matak. Asabalay sama. Iyasidegyo basit rupayo. Best friend, alanganin sa mga tigil-ilot. Saka ti pailotko, pati ako pa mati paasidegna. Madikayo agsasao! Kayatyo lumaing! Iyasidegyo ta rupayo. Iyasideg talaga, best friend. Aradtoy di kapangyarihankon. Ah, maririin ayon, agburburekan. Darig namin, Tang. Ha? Darig namin. Basta. Madiyo kontra, ta partakkayo lumaing. Aso! Atoy di sakana nga pilay. Isu atoy, barok. Wen, Tang. Isu ata, Tang. Ata, sumsumrek di enerhiya. Iyan mo, iyan mo, tama ni Tatang. Iyan mo. Ha! Ah! Ah! Oh! Hasa. Oh! Nalaing, nabisa. Nalaing atan. Iyan mo pa, apursa na pinapirma. Wag. Wag mong kontrahin. Baybay-am latta. Nalaing atan. Padasem tumakder, barok. Padasem man. Itakdermo, best friend. Kasi sa lukod mo. Ano kailangan na? Madi mi tututa sa lukod na. Tama din yung gigro. Itakdermo nga nalaing. Tiisenyo ti angotna ta kanal. Gamin ata ti kapangyarihan. Nabisa. Ana, barok. Nabisa, nabisa, Tang. Nabisa. Mapupuko, eh. Best friend, nalaing. Ha? Niyawanin. Lumagtokan, lumagtokan. Uy, mayaten. Mayaten. Mabalinakon. Gusto mo manekstra, eh. Siyay. Barok, nalaingkan. No met 'ti maysa nga kaduam, barok. Uray madim ibagbaga ti an-anayem, ammok nga adda an-anayem, barok. Agtugawka. Best friend. Samantalaenyo nga awan ti pasyentek. Iyegmo man ta sakam, barok. Partakam, barok. Anong, Tang, gusto lang? Iyon na nga an-anayem, barok. Papigsam ta sakam, barok. Nagbuyok ta angotna. Madim paspasikkil, barok, madim ilablaban. Madim ilablaban ta? Ayan, wala. Aradtoy di sakitna. Ti, Tang? Wen. Adda umuneg nga ulmog. Ulmog? Ikkatenta ata. Iyon na mapakas ti, barok. Nay, taxi mo pala. Ah! Ah! Wag ka mong tumawa. Nakukontra yung kapangyarihan ko. Sige, Tang, sige, Tang. Araka tag-Tagalog. Okay. Barok, adda ulmogna ditoy saka. What? Naramay din yung, Tang. Agasakata, kapangyarihan ng kanal. Ang amoy na mabaho. Lumapit ka't kumapit sa aking mga kamay. Ibigay mo ang kapangyarihan. Para kumpunan ang tao. Ayan. Oo. Nandito na lahat ng kapangyarihan. Oh. Ayan, barok. Okay na. Ibalang malutluat na rin, Tang? Tumakderka. Sigurado makatakderka nga nalaing, barok. Di ba? Di ba? Mayaten, best friend. Awan an-anayemon, barok. Nay, mayaten. Mayaten, Tang. Natural, barok. Ammok nga awan pilaymo. Makatakderka nga talaga. Ammok mo matalmog, no? Ah, agpalingkayo gamin, babbarok, ta nalaingkayon. Maysa la ti ibagak kanyayo. Agpasalamatkayo lang. Sige, Tang, mapankamin. Wen, Tang, salamat, ah. Sige, barok. Salamat ka. Salamat, Tang, nga naikkat mo ikwat din, eh. Agsublikayo latta. Ayun mo gawin. Agsublikayo latta kaniak. Sige, Tang, sige, Tang. No adda an-anayenyo. Wen, Tang, ditoykami nga mapanok, ah. Sige, babbarok. Okay, sabana. Madi ti lana ti kanalko, nabuyok.